Kanghon kaso nanghenlo, ne pharlo. Kanghon kaso nanghenlo, ne karjonglo. Rongbong Hotel along si do. Sa kejun bon lang ya lo ta. Si sa jun tangdetlo pulote neli bar phitpo. Kanghon lo ya lo. Khai ke sendiri lo ta na khai pintom diso alanglitum non bang bomlo di pen. Lasi neli kanghon se jun. Neli bong pen sa jun bong. To nangte lapu nanglangdun lo dei ho. Oh, lasi don marlitum non abangke kadokave chetong-et pen non ladak Manja BOC along gari jangthu thai bomlo. Laso gari jangthu thai tangdetlo pulo tangte nelitum bar phi phi po. Mula 15 number sen po yun telam. Acha, acha, acha. La, non mar naman ni bang ete? Bang pilo ni na. Oh, acha, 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 acha. Ingreng sulo bo gi. Garam chan lo bo. Finally, adim abang nangle chelo don marlitum, lasi non abangke arni samlo nelitum lapu anat Kaling Maha pu avo abang nelitum langdam ik phitpo. Athe Kaling Maha avo kelang aphansi kevang mati dei. Lapen Kaling Maha Rong Aje pulo mati. Si non nelitum lapu anat dampo, lasi langdam ik phitpo. Lapu la gate, main gate hala abangke nelitum kevang atovar lo, lapen lapu la arvi anat abang si non abangke, labangso avo abangke do, lasi nelitum langdam ik phitpo. Lasi ladak along abangke kulat side dei lo don marlitum, lapen hapu anat abangke main stage lo. Lapen ladak abangke la KSA camp lo mate, angtan pen kevang atum kesang adim lo ladak abangke. Lapen halapu abang, halapu ta lason thorlong ke, kesang adim lo. Finally ladak Kaling Maha avo nangkangjar adim along si non nelitum dolo don marlitum, non along so pen lete labangso avo nangle ikpo. Oh, lahelo don marlitum, Kaling Maha avo abangke jo ke-ong so kali nangtum like tha jo. Lakha machine e ke-ong ong hedi, lakh kho throk ta susi den ladak lang ik tha nangtum jo. Avo abang hedi theksi ilo ke-ong ong abang he. Si labangso avo ke lake arni samsi abang chot chot pu, labangso arni sam abang pong ke aju abang ladak sangpo, lasi puthot akot da abang chedam thuju titi pu. Lalo don marlitum. Oh, lasi non abangke jo kangting ta kangting lo, kadokave YouTuber atum do-an, kadokave ok kachophilo. Lapen lapu abang free edition na khai lo, lapen kadokave jo YouTuber side dei alangtum keklem chepaduk pik jo. To de sangse hedi, lapen lapu abangke Windom Vlogs, Windom Vlogs akehai, lapen hala abangke Freddy Son, hala abangke Liverson Frank lo. Si kadokave YouTuber team do-an ok kachophilo jo. Sami nang raji kimi, dene koya pelati. Nang panang ren long asonte nita panang asonji bonde. Banana asonji bonde. Oh, Korea kedamtang aruyang, kijoine penang. Meteng ne un-e nang wan, aseng do berlang. Oh, cek dong, Pino. Kedamtang aruyang, kijoine penang. Meteng ne un-e nang wan, aseng do berlang. Nang raji kimi, dene koya pelati. Nang panang ren long asonte nita, banana asonji bonde. Banana ason jibon de. Don mari tum yo. Don mangke thang lo. Hotel yo. Banghini ong pensi. Mekejang yo. Mejang rap pen lo, papai mi. Kenal lo sudah yo. Si don mangke kithurpo don mari tum tili tum ta. Yo. Kithurti. Wah, yo, yo. Lapu bang, lapu bang, kumpul ha. Felison Tungjang. Felison Tungjang, ake hai. Good morning de, kaduan no. Good morning, good morning. Nang de kithur don tili tum ta de. Dei, terus dei. Dei ho, terus dei ho. So, don mari tum don mangke Thongjai along. Hirjir, hirjir pate bom lo. Lasi non ladak nelitum non mohor na dun po jo. Ejang videography gallery pen. Non dam bom lo. Torang ne nang lang dun bom de ho. Fika pen pate lang asam chom amumang ser ason pensi soromu kitang dia phan. Kebang ate don tame dame jume. Muhut ansosi nangkhei amuluk nangbat thuji aphan howang do kaike. Moneng chethong thulonang, puthot moneng chethong thulonang. Kardom. Jume, jume piklo. Dak pen damri wan sehir bang aning keduk dun thu. Dover nangji thu bang sehir bang kutu. Lasi kedam thuju sitame, damri jume, kothan moning nangchong ong thupo wan sehir bang aning alam chepaklang. Jume piklo, Boloram. Singri, Karong Ran. Jutang neta, ni jutang, lamet neta, ni methansi, hirjir among ni kevang. Un-e leseng, kachehansi, mudunji, taike senghang. Mari tum ladak angsong si karlu lo yo, hemtap along si. Nang nang duni bom de ho. Oh. Itu finally. Hat hat hemtap along si dolo yo. Tumar nam ki? Niras. Niras ki asile? Title ki asile? Nijang. Mali tum neli arlu elo ladak ho. Ekdom rengme pik an tum monso nang bujir ma hadi. Monso bangji mat rengme pik an labang song. Hemtap bang song kedo. Lapen ako dam chulipo. Halaso bangso hemtap lo. Tala penang lang mo mane don mali tum. Bage, bage. Don mali tum yo. Hemtap bang song si do non bangke. Yo. Langme pik an jo. Tum kedo hadi. Ning sam dok tum nang bujir an ma hadi. Yo. And hola bangke nelitum kedo adim lo, nelitum aten lo, hola taxi. Gari humni do mati di, lapen hola, ini borbar ke li first person prank pen akhai Christine Teron. Neli zoom pen nangpaklangpo. Chau e. Hala banghini. Hala banghini tum hadi. Yo. Lapen labang e, dak lo me kulat side lo, kulat lo lapu-an ke. Isi gate lo ho, lapu-an ke. Yo. Wai, khole, dam lo bege. Yo, YouTuber side lo dak do-an ta yo. Lake boss, Liverson Prank. Lapen labang ke, boss, Triple T. Lapen labang ke nangtum chinilo ho. Karbi Anglong ber je kemen nai. Top singer, rapper pen. Thank you. Akhai Christine Teron. Yeah. Lapen lapu bangke. Combo talo. Koson miyang de. Rapper. Am koson miyang de. Son Kro. Jo, kadokave ekdom. Ruibau chu. Ruibau chu. La le chulo pulote asapso domi mo chatiti. Labang nelitum aten lo, nelitum kesang adim lo. Lapen ako la isi dolang yo. Lapen lapu abangke Hamren asami atum do, arje kelami susu kali yo. Do. Yo. Halatum lang dei. Tisopi pen Rongpipi, kalau bang Tisopi ke. Nangli, nang mana chethan ma? Sadhuna Tisopi, ingke lapu abang koson miyong te. Rebecca Rongpipi dei, arje lang mepik pik yo don mari tu. Oke, sob chotang, thai le yo. An ropa ke lok to ke er, sip set ya. Oh, bu boss ke lanjun bom dei, lanjun bom lo la. Koson lo bri so ma? Chumepik, so, so, chumepik lo. Jis, jis, jis. Alam ang hala, di, di. Yo. Yo. YouTubers a team atum ta yo, ekdom ok kachephi do. Non si smart bom le yo, jo. Liverson Prank, aning arong pikan la pini. Apen ho bo ke Triple T. Aning yo oi do. Kecho. Kecho po non abangke yo. Ado ko bida dor lap le yo. Lasi non nelitum abangke pampu pen ok kephi kadokave chotang lapen non abangke nelitum kadokave YouTubers atum do-an sitame chinglu chingthi dam lang pu, labangso chinglu chingthi ta si kadokave sitame ison soni soni nangpaklang pon dei don mari atum ho. Don mari atum non abangke arni kangsam akardom. Be ho, ayo. Non abangke chinglu chingthi lap lo yo kadokave. Ano, sabto, handsome pun chalo ya. Ya, handsome pun chalo. Pini avelo te alangli ta perform po. Yes, yes. Lasi pini ave perform panang tum theklong po dei, non lomso pen lo te. Pangping chet. Nang yo. Maju. Dia dong, enjoy me. Kaisa laga mera mazak? Next we have Nang kanghon ahok si panon, ne se galong, dome nang muma, bang non bang non ni duma, kanghon alam chethana. Nang kele phansi nang kanghon la online along. Leseng dolang kai ke itum kachipu alam o, baby koko mama jojo kong era pai kong era pu bebe. Ai ko sarang ke yo, itum kachechak ke Korea nason. Athe nang raji ke me ke Blackpink atum ason. Lahai ke pangbar ke ne ke thek pik lo bang. Eh. Sunflower, amira song. Ke me nang raji le dong bina. Hi, good morning, everyone. Good morning. Morning, morning. Good morning, lagi. Pini abangke niphai krehini lo, kalang lo dei? Kalang lo, kalang lo. Lasi ladak non nelitum ten arlo si do yo. Yes. Ladak Umrukhuti Amur Falcon Festival along. Lasi program abangke ladak ke atumi si kejut lo tuve. Lasi non pini abangke nelitum along kaprek si bar thupo. Si non kaprek, non lomso thurlo pulotangte thurdet pen mang pini chingmur po, lasi along kaprek ako konan miyang de ong. Kedam thi. Ya. Langtu kepam, Chinthong lo. Oh, Langtu kepam. Langtu kepam along si ako nelitum puthot dam thupo. Alangli ako haladak si lun perform dam thupo. Yes. Ya, hope abangke Feliciana ke hai. Ya. Nelitum abangke thom si kesang yo, pini ave abangke. Lasi to, laso Amur Falcon Festival video abangke neli ladak si pajutpon po, lasi kadokave kethek keding pen dang lo korte ingjir, kadokave nang kelang dun lo korte ingjir atum aphan sitame, dumi thak me, kardom. Kardom. Kardom.